Hatun may kushikuy punllapi kanajupanchi, ñukanchi kikin shimiguta shinchiyachishpa rimashpa katina pacha kapashkamanta. Tukuylla juyashka mashiyukkuna, ima shinallata kanajupankichi? Tukuykunallata aliguman kashpaka ali pachami kapankichi. Runa llaktakunapa kawsaymanta kay rikuchi anta washapi pi rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Rafael Pérez Anrango, Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. FICI hatun tantanakuy wasipi kanajupanchi, kayka Otavalo kitipi sakiripan, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsak mashiyukkunaman. Nos encontramos en la casa de la Federación Chijallta FICI, aquí en la ciudad de Otavalo, de la provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. Ari, ñukanchi shimiguta shinchiyachina pacha kapashkamanta, hatun mamakunawan rimarikunami paktariripan. Esperamos que nos acompañe en este conversatorio de los mayores. Yupaychani, tukuylla kaypi kashkakunata, ali shamushka kapaychi nipani, nachu, y shinallata kunan kayman shamushkamantapash, riksirishpa katinkapak ñukamantaka tapuchiripani, ñuka shutimi kapan Olga Remache, ñukami kani Compañía llaktamanta kapani, nachu. Ima shutiguta kapanki? Ñuka Rosalina Maldonado kapani. Shinallata mashna watagutata charipanki? Ñukaka charinimi 80 wata y 8 wata. Maygupita kawsapanki? Kay Otavalo estación, máquina estación karka, chay hawa ladogupi kawsapani. Charini shuk historiata, ñuka abuelopata. Parlashachu? Parlachun nipankichichu, uyanayanchu? Shinaka parlapay, por Dios. Abuelito kashka Rafael Maldonado, Kinchujimanta, Kinchujipi payka kashka alcalde. Alcalde kawsashka, chayka payka mayjan makanajukkunata, mayjan piñanajukkunata amiguchishpa, takurishpa, consejashpa purik kashka ñuka abueloka. Shina purishpa, de repenteka ungun. Ungushpaka, mana chiriyashpa, shunkugu, makikunaka kunuklla kakpi, na velashpa, yanka mesagupi sirishpalla charishka ñuka abuelita. Chayka, ishkay punllapi kawsarishka. Chaypika ñuka abueloka nishka, wawa ñuka papasitota, ñuka tío Andrés, tía Petrona, chaykunata ladopi tiyachishpa nishka nin: wawakuna, ñukaka kaypi alcalde karkani. Chayshuk vidapi shinallata ayudachun mandarka. Tayta Imbabura mama Cotacachiwan kashka kusa warmi. Chayka ñukataka papelta killkashpa kachawarka, Cotacachi ñuka warmipaman sakikri nishpa. Cotacachipi shuk señoraguman kurkani papelta nishka nin. Chayka papelta hapishpa rikushpaka ñuka abuelitotaka sumbruta surki nishka nin. Sumbruta surkukpika carbontaka maki huntashpa, maki huntashpa karashka nin ñuka abuelitoman. Chayka abuelitoka ña tikramushpa, chaypika tayta Imbaburapaman rishka, ñami papelta sakishpa shamuni nishpa. Papelta sakishpa shamukpika, kanka ña chaypi mandadota ranki, kunanka ri, tantachimunki mulata nishka nin. Mulata tantachimukri nikpika, ñuka abuelitoka chay larka patata katishpa rikpika mulaka nima, pero tiyakunaka ashtaka takshanajushka nin. Ashtaka takshanajukpika kutin tikrashpaka nikrishka tayta Imbaburamanka, mulaka na rikurinchu, amo, solo tiyakunallami takshanajun nishka nin. Chayka, chay waykupata hawa ladopi, ñukapish riksirkani, ñuka papasito riksish, uchillalla lomagu kashkarka. Chay lomaguman wichiyay, chay lomaguman wichiyashpaka, loma carajo, mula carajo nishpa kapari, chayka mulakuna llukshimunka nishka nin. Chayka, tayta Imbabura nishkata, ñuka abuelitoka nishpa kapashka, abuelitoka acialta siki tullupi aparishpa purik kashka nin. Chayka mulaka ña llukshin kayakpika, chay tiyakuna tukuylla mula tukushka nin. Chayka kashka wawata na wachanata yachakkunami kashka mula. Chaykunaka ña ashtaka mula calle hunta rinakukpika, na utka pasakpika abueloka acialta llukchishpa mulataka astishpa, astishpa katikushka. Chayka kutin ñuka abuelito sano kakpika shuk tiyaku wawata na nacinata yachakka hapishka kumparka, tanta wawawan, kumpari alcalde alli shunku nishpa. Chayka, chay kumari mulachari karka ya. Acialwan astikpika mulaka, ayayaw, ñuka ñawikutaka, kumparimari karkanki, ñuka ñawikuka illanmari nishpa mulaka respondishka nin. Chay mulakunata entregan Tayta Imbaburaman y ña tikramushpa abuelitoka kawsarin. Kawsarishpa ña allilla kashpa casi killakupi shinami nishka nin ñuka abuela Michika. Imashpachari kumarika ñawiku chinkan, alli alli kashkapi ñawiku tuerta tukushka tiyakun nishka nin. Chayka abuelitoka, hijita, mana wawakuta charikka mulamari kana kashka. Ñukata Tayta Imbabura mandakpi acialwan astikpimi shuk mulakuka, ayayaw, ñawikuta sucederkanki, ñukapak kumparimari karkanki nishpamari niwarka. Chaymi shinaka ñukamari sucedichishkani nishpa ñuka abuelitoka wakashpa tiyashka nin. Shinakukunata ñuka papacito parlak karka, ñuka papacito Rafika shinami karka, chashnami karka. Chay Tayta Dios shina chaykukunata yachashkani, hijita, chayta parlani. Ñuka kumpaman kupasha, paypash castellano shimikupi tikrachipachun, nachu. Sí, muy bien, traduciendo al español, grandes palabras que nos está compartiendo nuestra mama Rosa Elena. Ella nos comenta que ella tiene 88 años, es oriunda de Quinchuquí. Pregunta si sabe leer o sabe escribir. Nos manifestaba que no, que no sabe leer ni escribir, pero nos compartió una pequeña historia de su abuelito, Rafael Maldonado, quien ha sido alcalde en la comunidad de Quinchuquí. Este alcalde, pues, resolvía conflictos internos de la comunidad y nos comenta que había fallecido por dos días y despertó a los dos días. Entonces le comentó esta cuestión. Dice que en esos dos días, pues, compartió, ¿no?, con el Taita Imbabura y la Mama Cotacachi. En ese entonces ellos han sido novios, ¿no? Taita Imbabura y Mama Cotacachi. Y el Taita Imbabura, pues, le manda como un mensaje en un papel que vaya a dejar a la Mama Cotacachi. La Mama Cotacachi le dice que extienda su sombrero en la que le pone carbón. Y con eso regresa nuevamente donde el Taita Imbabura. El Taita Imbabura se enoja y le dice que vaya a reunir mulas. Y el señor, pues, se ha ido, ha estado buscando mulas y solo ve mujeres lavando ropa en la acequia. Entonces regresa y dice: "No encuentro mulas". Y el Taita Imbabura le dice que suba a la loma y que grite, que grite para que se acerquen las mulas, diciendo: "Regálame mulas". Y así estaba gritando el señor. Entonces se da cuenta que las mujeres que estaban lavando ropa se vuelven mulas. Y entonces el señor, el abuelito, Rafael Maldonado, pues estaba yendo ya con sus mulas, ¿no? Y dice que tenía un acialito que siempre llevaba. Y con el acialito, pues, le golpea a una mula. Y la mula le responde, ¿no? "Ay, ay, ay, ¿por qué me pegas, compadrito? Eras mi compadrito, me pegaste en la cara", que le dice. Y entonces le comenta, ¿no?, que han sido mujeres que no han podido tener hijos y que por eso se han vuelto mulas. Y que la comadrita que ha sido, pues, le ha dañado la carita, eso le comenta cuando despierta, ¿no? Entonces nos deja con ese mensaje de que las mujeres que no pueden tener hijos son mulas. Eso dice. Eso y eso más que todo nos comenta, ¿no? Nuestra mamita Rosa Elena. Y tukuy yupaychapani kaykuman shamushkamanta, ñukanchiktapash kay tiempokuta karashkamanta pashi nipani, ninachu.